Shalom, juah-juah man banta kerina si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Jumpa ka kita i bas akun YouTube-ta enda guna ngurati Kata Dibata, erkawiten ras bahan PJJ periode 19 seh 25 Juli tahun 2026. Mari si kelengi Tuhan, ras kita lebe ertoto. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu, sebab erkiteken keleng atendu, itemanindu, ijaminindu kami, seh maka dat kami keselamaten si ngerehken pasu-pasu dingen mereken gegeh man kami ndalani wari-wari kami. Kerina si enda tuhu-tuhu idatken kami secara cuma-cuma, sebab keleng atendu nge ngenca si ngasup erbahanca kami atan ngaloken kerina si mehuli si isikapken Tuhan man kami. Maka pasu-pasu kami, Tuhan, tisik nari ate kami ngurati katandu, Tuhan erdahin i bas kegeluhen kami, i bas pusuh kami. I bas gelar Yesus Kristus, sehken kami toto ras sembah enda man Tuhan. Amin. Sibuka pustakanta si kelengi Tuhan, Roma 10 ayat 1 seh 4. Roma 10 ayat 1 seh 4. Ogeken kami man banta, bagenda katana. O senina-seninangku, i bas pusuh peratenku ngarap kal aku gelah ikelini Dibata min bangsaku kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e. Pang aku ngatakenca, maka kalak Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata, tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. La ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Iusahakenna erbahan kebenaren jine, seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. Sabap Kristus e me penggenepen undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Temanta, maksud kami, kalak si tek rembak ras Dibata, kalak si tek rembak ras Dibata, erkawiten ras konfesi keselamaten, trias sola, nina i bas buku PJJ-nta. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, tentu ngerana kita kerna trias sola, tah pe kerna konsep keselamaten i bas kegeluhenta kalak Kristen, terlebih-lebih bas kita kalak GBKP, maka mungkin bagi si enggo sieteh ras-ras, maka kepeken adi i bas buku katekisasinta GBKP nina bagenda, salah satu warisan teologi reformasi ada tiga macam sola, nina. Sola enda bahasa Latin si ertina hanya. Tiga sola itu adalah sola fide, si ertina hanya oleh iman. Si peduaken sola gratia, hanya oleh anugerah. Si peteluken sola scriptura, ertina hanya oleh kitab suci, yaitu Alkitab. Terdauhen si kelengi Tuhan, pemahaman yang benar akan tiga prinsip ajaran ini harus ditempatkan dalam konteks sejarah maupun penghayatan hidup sehari-hari sebagai orang Kristen dari waktu ke waktu, khususnya sebagai seorang anggota jemaat. Kita harus benar-benar memahami dan menghayatinya dalam kehidupan sehari-hari supaya mencerminkan jati diri sebagai pengikut Kristus. Si kelengi Tuhan, adi ngerana kerna sola fide, tentu keselamatan hanya terjadi karena iman semata. La erkiteken kebujurenta, la erkiteken perbahanenta si mehuli. Maka si kelengi Tuhan, adi Bapak reformatorta, kiniteken enda erkawiten kal ras kerina sipat-sipat kegeluhen pribadi. Jadi, kiniteken enda pe erkawiten ras hal-hal kerna janji-janji Dibata. Tek kita nandangi janji Dibata, janah kiniteken e teridah arah perbahanen-perbahanenta si tep-tep wari. Jadi, e tanda bahwa kita ndatken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. Maka si kelengi Tuhan, kerna si e tentu harus memang sipahami bahwa kerna keselamaten si ialoken kita, la erkiteken kinibeluhenta, la erkiteken kebujurenta, la erkiteken usahanta, tapi tuhu-tuhu hanya karena iman. Terlebih-lebih hanya karena anugerah Tuhan, perkuah ate Tuhan. Terlebih-lebih keleng ate Dibata, karya-karya Dibata, siidah arah Pustaka Si Badia. Janah enda me si erkawiten kal ras kai itulisken Rasul Paulus nandangi jemaat i Roma, si memang la ka sada suku ngenca i je tading, lit kalak Jahudi, bage pe kalak non-Jahudi, sama-sama Kristen, sama-sama Kristen. E maka si kelengi Tuhan, pemahamen kerna si enda perlu ipebetehken Rasul nandangi kalak Kristen si nina enggo erkiniteken man Tuhan Dibata. Kai pentingna enda? Sada negasken bahwa keselamaten e enggo igenapi Tuhan Dibata i bas karya keselamaten Jesus Kristus si ipakuken i kayu persilang. Jadi, mungkin lit penungkunen, i ja posisi Hukum Taurat. Posisi Hukum Taurat e tetap i bas posisi si sangat penting, bahkan sangat sentral i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata. Hukum Taurat e merupaken pengajaren si rehna bas Tuhan nari, gelah kai? Alu ngelakoken Hukum Taurat, teridah kualitas kegeluhen kalak Kristen si taat nandangi Tuhan Dibatana. E maka, Hukum Taurat enda tetap ibaca, tetap ilakoken, guna jadi kai? Patron kegeluhen. Tapi lanai bo guna ndatken keselamaten. Sabap dah kam adi alu cara ngelakoken 10 Hukum Taurat maka kita selamat, berarti dah kam andai usaha. Tetapi enda, sidalanken Hukum Taurat, erkiteken kita enggo selamat. Sabap situhuna, tuntuten Dibata sempurna, angka 10. Adi tuntuten Dibata sempurna, ise pe la ngasup. E maka mekuah ate Dibata, e kap sola gratia ndai, ia dungna ngelakoken si la terlakoken manusia, e me penebusen dosa, e me penebusen dosa. E maka si kelengi Tuhan, teridahlah memang kualitas kegeluhenta kalak si tek rembak ras Dibata. Apakah ada orang yang percaya tidak dekat dengan Tuhan? Tentu perenungenta lit i bas pusuhta sekalak-sekalak. Saja penekanen i bas Roma 10 ayat 1 seh 4 enda ndai si kelengi Tuhan, tangkas kari i je sidah, maka si pemena adi i bas ayat si pertama, lit je perenungen man banta, kerembaken ras Dibata rehna arah ketedehen ate si payo. Rehna arah ketedehen ate si payo. Uga ketedehen ate si payo enda, ketedehen ate si payo, mpeturah keleng ate nandangi kalak si deban, bukan justru menggurui, apalagi menghakiminya. Ai buktina Rasul Paulus itotokenna. Itotokenna kalak Israel, isi totona bagenda, "I bas pusuh peratenku ngarap kal aku gelah ikelini Dibata min bangsaku kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e." Kalak Israel e langa payo pengangkanna. Tapi erkiteken pengangkan Paulus enggo payo, maka keleng ate Dibata turah i bas pusuhna guna engkelengi kalak Israel si langa payo pengangkanna ndai. E, jadilah kam PRT kita pagi erkiteken ia la aktif ku gereja, erkiteken la ikutina aturen gereja. Kita PRT guna keleng ate, labo guna menghakimi ia. Kita notoken ia gelah nakai? Ikelini Dibata ia. Jadi orang yang mungkin kualitas rohaninya tidak lebih baik dari kita, sikelengi la sihakimi, la ngadi sihakimi, enggo mekasa kap bujuren kita sangkenia. Berarti kerembakenta ras Dibata, palasna langa payo. Kalak si rembak ras Dibata, dingen turah ketedehen atena alu payo, dia tidak akan pernah merasa lebih baik dari temannya. Inget si kelengi Tuhan, kalak si enggo iselamatken, pasti turah keleng atena nandangi turang dingen seninana. Si peduaken si kelengi Tuhan, ola kita bagi kalak Israel, enda tersurat i bas pasal, ayat 2 maksud kami. Ergiah-giah ia, tapi pengertinna lepak. Semangat ia ku gereja, kuakap dah kam, adi banding-bandingken, mungkin bangsa e me si rajinna ku gereja. Bangsa e me si rajinna ndalanken pedah-pedah Dibata, tapi pengertinna lepak. Pengertinna lepak. La tertandingi adi kerajinenna, tapi pengertinna lepak. Artina kai si kelengi Tuhan? Bali ras kita melayani Tuhan, memuji Tuhan. Apakah memang penandaita kerna Dibata enggo pas? Kita melayani, melayani erkiteken sura-sura Tuhan nge kita. Kita ersembah enda, ersembah kita erkiteken sura-sura Tuhan nge penyembahenta enda. Adi lang, tentu kita akan jatuh kepada rutinitas, popularitas, terlebih-lebih gelah ula mela. Melayani, la ketadingen erkebaktin-kebaktin, tapi jangan-jangan hati kita jauh dari Tuhan. Jauh dari Tuhan. Kita justru, ya, kuga gelarna ya, gelah idah kalak sikap, bagi melayani kita, gelah ula mela, gelah sikap tatapen kalak, tapi justru erbahansa pusuhta jauh dari Tuhan. Biasana, adi pusuh jauh dari Tuhan, walau pe aktif dalam kegiatan gereja, akan selalu kecewa. Akan selalu kecewa. Janah adi kita aktif bas dahin gereja, tapi pusuhta ndauh ras Dibata, enggo terjeng rutinitas, kita akan mencari-cari ucapan terima kasih dari jemaat erkiteken pelayanenta. Tapi adi enggo ndeher ras Dibata, tentu kekecewaan tetap ada, tetapi kita tidak akan pernah marah, apalagi berhenti untuk melayani. Jenari si kelengi Tuhan, hal si harus sihindari. Adi memang trias sola enda palasta ngaloken keselamaten Dibata, tentu cara Dibata harus siidah. E me cara si terbaik. Segedang-gedang geluh enda i bas proses keselamaten si enggo ialoken kita manusia. La ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Lalap la teralokensa, lalap nge akapsa upayana, keberhasilenna i bas ia ngondatken keselamaten e. Padahal jelas cara Dibata selalu kreatif, bahkan la pernah terpikirken kita. Si paling luar biasana dah kam, anakna si tonggal isuruhna nebusi dosa manusia. Tapi e pe, kalak Israel tetap la nggit ngalokensa. Sebab kai? Ia tetap menganggap dirinya adalah yang paling benar. Kedungenna, adi kita ngenca siakap benar, kebenaren i bas Tuhan pe la teraloken kita. Janah kebenaren Tuhan e la ngasup engkuasai kita. Kai kin kebenaren Tuhan? Kebenaren Tuhan erkawiten ras keselamaten, bahwa kita iselamatkenNa labo erkiteken beluhna, tapi sekali nari erkiteken keleng ateNa. Enggo dah kam, adi la kin teraloken kita bahwa kita nggeluh erkiteken keleng ate, erkiteken kai gelarna, erkiteken perkuah ate, turah sombong, tinggi hati, meganjang ukur, langa adi enggo sinikmati, sisyukuri bahwa kita ini hidup dengan berbagai-bagai mata pencaharian, dengan berbagai-bagai latar belakang profesi ras pekerjaan. Tapi adi sinikmati, sisyukuri hidup enda bahwa aku ras kam nggeluh erkiteken perkuah ate Dibata, maka sangat nikmat. La lit turah kesombongen. Lang dah ndu adi erkiteken gegehta nge siakap maka kita nggeluh denga, bage ndai. Teman e pe akap la lit kebenaren i bas dirina, kebenaren Dibata pe la sanggup atau la kita ngasup ngalokensa. Enggo adi kebenaren Dibata labo banci ngkuasai kita, e latih nge geluh enda. Asa kai kin akapndu tergegehi kita? Musim perlego labo terpereh kita udan. Udan meder labo tertulak kita banjir ras si debanna. Tapi adi sialoken janah sisyukuri perkuah ate Dibata si erbahan kita nggeluh janah tercukupi keperlunta, waduh, sangat luar biasa. Ternikmati kita kerina kegeluhen enda ras seisi jabunta. Si peempatken si kelengi Tuhan, Rasul Paulus ngataken bahwa Kristus e me penggenapen undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man bana rembak ras Dibata, kalak si tek, kalak kai pe. Kristen Jahudi, Kristen non-Jahudi, kerina si tek man bana rembak ras Dibata. Penggenapen e ertina karya keselamaten Yesus Kristus cukup sekali untuk selamanya. Lanai perlu si deban, lanai perlu upaya-upaya manusia. Saja ngenca jadi cataten. Mari si kelengi Tuhan. Erkiteken keselamaten enggo sialoken, erpalasken perkuah ate Dibata, cidahkenlah arah kualitas kegeluhenta. Cidahken arah kata ras perbahanen, cidahken ciri-ciri kalak si tek, si rembak ras Tuhan Dibata. Terpuji Tuhan, sehat-sehat kita kerina, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam Bapa, keleng ateNdu, enggo ialoken kami arah kataNdu bas PA PJJ enda. Malem kel ate kami Tuhan, kami kalak berdosa, si dem alu kekurangen, si selalu ketergantungen nandangi Tuhan Dibata, ikelengiNdu. Pasu-pasu kami, gelah kami ngasup ncidahken maka kami enda kalak si enggo iselamatken Dibata, subuk arah kata ras perbahanen kami segedang-gedang wari. Erkiteken AnakNdu Jesus Kristus, sehken kami toto ras sembah enda man Tuhan. Amin.